এ বেটাইন, তুমরার কিতা অইছে? মানষরে পেশাব করতে দিতা না নি? কিওর মিয়া তুমি পেশাব করতায়? বনর ছিপাত হামাইছো চিপর প্যাকেট লইয়া। ইতা খাইয়া তো আমার পেট ভরতো নায়। ও মা, জনিতা প্যাকেট কত? 5 টেকা। আচ্ছা, তে এক প্যাকেট দেও আমারে। আচ্ছা, দিরাম। এক প্যাকেট নি? অনু, 10 টেকা দেও। দেখলায় নি, কিতা কারবার লাগাইছে। রোজা মাস আইয়া হারলে তার আগর কারবার উগা আবার আরম্ভ করি দে। ই কি জাত মানুষ? ইগুন কেগুন বে, ইবাতে কিতা আইন? খাইতেও দিতা না নি না কিতা? ও বেটা বন্ধু, ইলা সেপ পালাইন তো আমার জীবনেও দেখছি না। আর একটা জিনিস রে ভাই, বেটার বাড়ি তো ইবাদি নায়, বেটা ইবাদি কই যায়? ওরে বন্ধু, বেটার তো বাড়ি ইবায় নায়, আর বেটার তো কুনু বছর রোজা রাখতে দেখলাম না। ইবার মনো কয় রোজা রাখিলছে রে। না রে ভাই, বেটার সেপ পালানির বাটে বুঝা যায়, বেটা মনো কয় রোজা নায়। ও, ইখান হাছা অইতে পারে। আয় চল দেখি আই। আর সাইনাট। যাই হোক, খুব একটা সেফ জাগাত আইয়া খাইরাম। খাইতাম যে পানি কই পাইতাম? ইগুন কিগুন বে, ইবা আইন কিতা লাগি? ওই দে, ওই দে বন্ধু, ওই দে বেটা খাইয়াল্লো। ও বা, তুই মাতিস না, ও বা, আরে, ও বেটা, ও মিয়া, ও বা, বারো আও মিয়া, ও বা, ও বা, ও বা। চাইয়া দেখরায় নি, আতো চিপর প্যাকেট। বেটা খাওয়া শুরু করছে বনর ছিপাত হামাইয়া, বন্ধু বা চা, ওই দে চিপর প্যাকেট বা চা। দেখছত নি বন্ধু? এ বেটাইন, তুমরার কিতা অইছে? মানষরে পেশাব করতে দিতা না নি? কিওর মিয়া তুমি পেশাব করতায়? বনর ছিপাত হামাইছো চিপর প্যাকেট লইয়া। আমরা ইতা হুরুতা পড়াইরায় না কিতা? বনো হামাইয়া পেশাব করইন নি? আর মিয়া তুমি দিন দুপুরে খাওয়া শুরু করিছো বনর ছিপাত হামাইয়া। পেশাব করাত মানুষ যাইন ডেলা কুলুফ লইয়া, তুমি যাইরায় নি চিপর প্যাকেট লইয়া? বন্ধু ও বা চা, চিপর এক কুনা ফাড়ি ফালাইছইন, বেটা তো খাওয়া শুরু করি দিছলা। আমরা তো আইয়া বেটারে আতে নাতে ধরলাম, আর নাইলে তো বেটা রোজা খাইয়া হারছিল। আর ইবাদি আইবার সময় বেটা যে বাটে সেপ পালায়, আর আমরারে তো বড়াইয়া হারছিল। ও বা, তুমি কিতা আনকা রোজা রাখছো নি? ইনো আইয়া দেখি তুমি খাওয়া শুরু করিলায়। না বেটা। বাইরা ফিরা কি দেখাইরায়, আর অনো আইয়া রোজা খাইরায়। এ বেটা, রোজা মাইয়া দিন, আমি তো ইতা খাওয়াত নায় বেটা, আমি তো ইগু লইয়া ইনো পেশাবো আছলাম। কিওর মিয়া তুমি মিছা মাতরায়? আইয়া পাইলাম আতে নাতে তুমি খাইরায়, আবার কইরায় তুমি পেশাবো হামাইছো। রোজা তো রাখরায় না, রাখরায় না, আবার তুমি মিছা মাতরায়। ও বা, হাছা কথাখান আমরারে খুলিয়া কইলাও। রোজা রাখরায় না মিয়া, আবার মিছা মাতরায়। আল্লারে ডরাইরায় না তুমি? বন্দা দুই চাইরজনরে ডরাইয়া তুমার কিতা অইতো? আবার মিয়া তুমি মিছা মাতরায়। এর মাঝে খুদি খাইয়া রোজা ভাঙ্গিরায় নি? আচ্ছা বন্ধু, তুই কছাইন, অগু খাইলে কিতা বেটার পেট ভরি যিবো নি? কছাইন, দেখছাইন। অইছে বন্ধু, বেটারে আর শরম দিস না। ও বা, এরে হুনো, ফুয়াইন ফুরিন বিয়াল্লা অইগেছইন, আর তুমি অখন অউ কার্যকলাপ কররায়। অখন কিতা তুমার রোজা খাওয়ার বয়স নি? ও বা মুরব্বি সাব, তুমার তো বয়স কমের না, তুমার বয়স তো অখন বাইট্টলর দিকে যার। তুমি আরো এলাকার মানষরে দাওয়াত দিতায়। কথা আছে না নি, বড় আল যেবায় যায়, ছোট আলো বাদি যায়। ইতা পারে না রে বা মুরব্বি, বুঝছো নি? রোজাগুন রাখো রে বা, আল্লারে ডরাও, বুঝছো নি? একবার রোজা রাখিয়া দেখো, দেখবায় তো আর কুনুদিন রোজা ভাংতায় না। একটা মাস রাখিয়া দেখো। আল্লার 12 মাস তো খাইলায়, একটা মাস রোজা রাখিয়া দেখো। দুনিয়ার লাগি বউততা করছো, আখিরাতর লাগি থুড়া করো। ধরো, অগু নিয়া তুমার ফুরুতাইন্তরে দিলাইও, যাওগি রে বা ভাই, মনো কুন্তা আনিও না, বুঝছো নি? আচ্ছা বন্ধু, ইনো উবাইয়া কুনু লাভ নাই। আয় চল যাইগি। যাই হোক, যে বিপদ থাকি যে বাচছি আমি। যাই হোক, নিজর মানুষ থাকায় অখন ছাড়িয়া দিলাইছইন। আর পরে যদিন পাইতো, তে মাটিত যেগুন পড়লো না, অগুনও তুকাইয়া আমার উপরে মারলো নে। আর ইখান তো হাছা কথা, 11 মাস আমি খাইলাম, আর এক মাস না খাইলে কিতা অইবো আমার? আর ইখান তো হাছা কথা, আমি যে খাইতাম, লুকাইয়া খাইতাম কিতার লাগিয়া? মানষরে ডরাইতাম কিতার লাগি, যদিন আল্লারে ডরাই না? আমি তো আল্লারে ডরাইতে অইবো আগে। না, না, রোজা খাইয়া দেখি আর কুনু লাভ অইতো নায়। না, রোজা অগুন রাখতে অইবো। আর একটা রোজা আমি ভাংতাম নায়। যাইগি অখন বাড়িত। শেষে আরো কে পাইবো আর শরম পাইমু। রোজা ভাংতাম না, রোজা রাখমু, রোজা ভাংতাম না, রোজা রাখমু, রোজা ভাংতাম না, রোজা রাখমু।